Ағбан хастада турчатхан аалларның тархынын істесчетсең, нинҷе хакас ааллары чох пол парғаны ілезіне сыхча. Сағамғы пістің чон чуртапчатхан аалларның хыринда ікілер, ӱзер, анаң даа кӧп улуғ нимес аалҷахтар полтыр. Оларның прайзы даа Совет ӱлгӱзінің аал хонии піріктірер программазы хоостыра чох иділгеннер. Че улуғ частығ тӧл ам даа постарының иргі аалларын сағыста ал чӧрчелер, анда парған чуртасты ундубинчалар. Іди пӱӱн піс Ағбан суғның оң саринда орныххан Кӱңӱре аалда тӧреен-ӧскен улуғ кізінің чооғын сірерге читірчебіс. Чучунова мин фамилиям. Чучунова Елена Албановна. Тӧреезер Кӱңӱре аалда, я? Я, анда тӧрееп ӧскем мин. Ам сірерге нинҷе час пол парды? 90-ға чит пардым, 80 адыр сананар кізі, палалар. 90-ға чит партыр тииннер мині. Елена Албановна Пии аймағындағы Маткічік аалның иң улуғ частығ чуртағҷызы полча. Аның туразы Кӱңӱре орамазында орныхча. Піди тиктіг адалбаан Маткічік аалның пу чардығы. Мында амды чох пол парған Кӱңӱре аалдаң кӧскен кізілер тураларын турғысханнар. О, анда Кӱңӱре улуғ аал полған. А ол кізі, мин прай пілчем, тооны сағын малғам. Аттарын тур. Ол кізі пірдее чоғыл. Улуғ чон полған. А Кӱңӱреде ол суғ орны прай аал полған. Аттығ аал колхозы полча, Чоғархы Чабатаев родының аалы полған. Аттығ. Хахол ноға тіҷеңнер? Хахол аалы ол Чудновтар аалы, Хахол аалы полча. А Чоғархы Чабатаев родының аалы полған. А ноға Хахол? Вот ниҷе атап тастар ол Чудновтар аалын, Хахол тіп атап тастар. Анда пірдее Хахол кізі чох, прай Чудновтар полған анда. Пай чуртаан кізі пар полған ма анда? Анда пай кізі чох полған Чудновтарда. Чох полған. А Чабатаевтарда? Чабатаевтарда даа пай кізі чох полған анда. Анда пай кізі чох полған ол времяда. Мин пілчетім времяда. Мин ол кізі чуртаан тооны прай сағын малғам. Чудновтардаң кем полған Чуднов? Анда Чанок апчых полған, Патиды, Кучну Патиның абызы. Чалаҷығ полған, Питорның абызы. Орис апчых, минің абымның улуғ ады, соны Орис Чуднов апчых полған. Аның ӧзі ол армия парды, ӱзі айланмаандыр. Ікі хыс халған ибде. Хыстары чоғыл ох. Де халбады. Анда Чуднов ооллары кӧп полған, пірдее айланмаары айланмаан. О, кӧп кізі халған. Пу Чабатаевтар махтап ол халған. Оларны даа пілчем ох. Пір Толбындыхтығ апчых чуртаан Кӱңӱреде, Чабатаевтар чоғары. Аның чиит оол полған. Ол ары ибде ӱреен полар, аның армия парған оолы пар ох. Чиит оол полған, вот піргізі чиит оол полған, ікі ле хыс полған. Пірсі Агафья полған, пірсі Питора. Питора Хуйбадайрға парған. А Агафья Мартинның іҷезі мында Украинадаң чуртаан. Мартинның іҷезі улуғ кізі. Толбындыхтың. Пасхазы прай хыс палалығ хыстар полған. Анашка полған, мында учитель полып тоғынған. Ӱрееннер, кічіг оолғы, ӱс оолғы полис полған. Пір пала даа чоғыл оларның. Кӱңӱре аалдаң Илбек Ада чааға парып, ӧл халған кізілернің аттары Маткічік аалның хумартхы тазында пазыл парғаннар. Арса пасха даа хости аалларда оларның аттарын пічікке киргеннер. Чон пу аалдаң Киндірліг пилтірінзер, Табат пилтірінзер, Пилтірзер кӧс парыбысханнар. Чаа тузында ибде халған чон пар-чох кӱстең хараа-кӱнӧрте тоғынғаннар. Тракторист полғам мин, и трактор хыра тартхам мин, а минің тиң, мин улуғлар олар, мин кічіг иріктім талы. Тоғынғам мин дее махтап тоғын. Пирзем, мин мындыр аның тиң хыстар толдыра. Чуднов хыстары, Чабатаев хыстары полған ол времяда. А ерлер пір армия пасхан. Айланмаан пірдее полчаң. Ам сағынминчам мин аны. Хайди ол армияда чон пірдее айланмаан. Пірее-піреелер айландығ. Тоғыслаан айландығ, Палихарның абазының хада Тоғыслаан айландығ. Аны хайди пасхан, айланмаан пас. Аны хайди пар, пілбинчем анысын. Кӧңіре пурунғы хас-хаҷаннаң кізі чуртаан чир. Мында археологтар тас тузындағох кізі иткен пастағы тиріглерні таапчалар. Ол аалда че хаҷан кӧзірерге чаратханнар, алай кізілер постары тискеннер бе? Хайди кӧспес, суғ астығына чандар алды, Кӧңіре теере. Моста идігі тіп, анда моста иткеннер. Моста аны кем де талабыстыр, анаң кел кӱмес таланда суғ талап сыхтыр. Аның суғ астығында ол Кӧңіредегі чон тис сыххан. А піс кӧс пала кізі, пері кӧс кӧп палар ӱлгӱрдігі. Турларын сайып тис сыхханнар, я? Туры, абымның турын чуртап тіпчемді. А анда Саша чуртапча. А піс подып идіп алғыс пу турыны. Апчағымны пе хадым полысхан. Туры идіп алғыс мына пуны. А абымның туры Саша чуртапча тігеде. А школа полған ма ол аалда? Полған. Ӱс класс кері учитель полған анда. Морозов апсыхтың хызы Анна Васильевна полған. Аның кӱмес ӱгреткені, ну, мына пір туры мындағына турды. Школа ӱгренчелер. Олғаннар ойнапчабыс, кічіҷексі полғабыс анда. Ну, ікі класста полғабыс анда. Полған школа. Соны школаны чох идібіскеннер. Анна Васильевна полған. Пилтірдің пір Татаревчі полған. Учитель полып тоғынған. Школа чох, ну, метрден нанғылыбысхан. Морозов чуртаан анда Кӧңіреде. А ол хайдаң килтір, хазах кізі? Ол молоканның полған полар ол. Ӱренді оларны молоканнар апарған сӧӧктерін. Молоканнаң килген кізі полар. Пасха чирдең анда кізі чох полған. Морозов апсых полған. Ипчізі Хатығох полған аның. Хызы Васильев полған. Пазы чоохтар полған аның, умуттап тастапчам. Чуртаан кізілер полған. Аны андағ чон. Чахсы чазааннар олар. Ӱренді молоканда апарғаннар сӧӧктерін. Бондарев аалны ам даа чонда Молокан тіп адапчалар. Пурунғыда хан тузындох пеер молокан киртіністіг кізілерні ызыға ызыбысханнар. Олардаң сығара ибіркіде чуртаан хакастарға оларның пілізі, наа чуртас оңдайлары кіргенӧк. А піс кічіг полыбыс, оларның чоғын тыңнап одырчабыс. А піске хынығ олғаннарға, ну, ниме. Ну, пірее чоох сағызыңарда халған ма? Пурунғы тустаңары пірее чоох сағызыңарда халған ма? А паза даа сағынминчам. Ам киріп анда, андағы мында, соны сағынмалғам, ам аның пазох омыстапчам. Кізінің чоохтазы, саба чоохтазым. Аны истіп ат омыстапчам. Паза мағаа чоғым, чоғыл. Чабадаевтернің ниме. Анда тоже андағ кізілер полған, пістің ох чӱс нуғ турғыс. А тадар иблері полған ма ол аалда? Полған. Ізімнің полған тадар ибі. Тигілек ибі, тигіс полғандығ ибі. Андар чӱс нуғ турды, па тигілек ибі пілбинчем. Чох полған пазы. Ізімнің, абымның тигілек ибі полған. Абым онҷа колода тутхан кізі полған. Ӱті чӧзіп, андох ағырчатып, ӱті ағырчатып турмыс. Абым онҷа колода тутхан кізі. Абым армия парысханда, ізі он колоданы тут полбаан. Ол колоданың ары чарыбыс кізі турбазын полтырмыс. Ізім пеер кӧскен тігі тастың турбазында. Ӱс колоданың пӱзі прай ӱс парын арындар. Абым армия парысхан, абым айланмаан армиядаң. Кӧңіре аалдаң Ағбан суғ кизіре тізең Пилтір аал орныхча. Ам даа аны Апчынай тіпчелер. Пу ікі аалдағы чонға улуғ суғ даа ынағлазарға харығ полбаан. Кӧңіредегілер паза Пилтірдегілер тоғасчаңнар, алысчаңнар, туғанысчаңнар. Чӧрчебіс андары. Хайди? Пу стопарда чӧрчебіс. А кимелі кискен чон тайыл парған, пір киме чон. Хайдағ-да ӱлӱкӱнге иди кискен чон суғлығ полтыр аның. Пу санда кізілер хатап, чолдарын одырып, пір кимеге толдырған. А кӧмес килген ол киме кізі тӱгӱлді пірее пат партыр. Ол кӧңіредегі чон полған ол. А мин аны аттарын пілдім, ам умыстаптырмын. Улуғ кізілер, я? Та улуғ кізілер полбаан олар. Олар ӱлӱкӱнге парчаттырлар ба? Ӱлӱкӱнге парып килчеткен чон полтыр олар. А, парып килчет. Нандыр килчеткен чон, иди ӱс партыр. Пір киме чон иди пат партаназы, кӱпке одырыбысхан полбас. А пу санда кізілер хатырча. Хайди тутыбаза, а мин олда пір ай таныс там умыстаптырмын итсе. Пілчатхам мин олар аттарын. Ам умытыбыстым. Вот иди кӱпке одырып, суғулығды иди. Прай сӧл парғаннар, я? Я. Кимелер пат чӧріс чатпыс, суғулығды. Иди кимелер кистурниті сайыслар кончуоннар. Кӧңіреде, пилтірдең. Олар да тағын тибіревке парған полҷаңнар, но анда кӱнге чӧргеннер анда. Ана килгенде пос партырлар. Кӧңіредегілер кӱлӱктерінең хаҷан даа сабланған чон. Чоолох туста чонда ам даа олар пір чеек хамны тіріге чыып салғаннар чоох парча. Аны Порочых полтыр ады ол. Тізі хам полтыр ол. Тірі ол, аны паза ӱтір полбинтірлер. Тігі Кӧңіренің алтығ адығында андар устабазы парда. Иманды. Чол. Ол андар чағыс мырт пар. Изіме виде чоғыпсың. А мин ол ымырты пілчем. Устабазы парды, Кӧңіренің азағын ытыхты, устабазы парды, чол пар анда. Анда ӱс кӱзе полҷаң. Аның анда ымырт полдым. Ол Порочых хамны тіріге кӱмген теелер анда. Аның соонаң име тіріге кӱм сала кӱрік тығниға партырлар. Аның хомды да тірігізі тағын тахпарған полған ол Порочых. Аның тіріге кӱм сала, аның тығниға партырлар. А хомды хоғдырып сӧтетіпче. Ол тірілген полбас паза хомды. Андағ чох полған. А фамилиязы хайди полған аның? А фамилиязын пілбинчем мин аның. Ол чуртаан пу хыс полған таң. Ан иди полар, Кӧңіреде чуртаан, наверное. Ипчі кізі пол, хыс кізі полтыр ол, хам пос партыр. Аның ары ӱтір полбинтірлер. Кізі хамназы кізі тее тірілбинче ол, чӱӱніп хамнаң тағын. Аның ары ӱтір полбин, аны тіріге кӱмтірлер. Изімнеме чоохтасхан, мин кічіг полдым, искем мин аны. А тіріге кӱмтірлер, аның соонаң тығниға партырлар. Ол хомдың ӱстӱнде тігі саасхына виділе, харғыла виділе пос чатыпча. Тыңнаанда хомды хоғдырып чатмыс. Чир астына тың тирің чығып аныр. Иди полтыр анда. Ады Порочых полтыр ол. Хыстың ады, ипчінің ады. Аны тіріге кӱмген тіп искем. Хаза хам пілбинчем мин анда. Хамны аның ағазың, усетнің чоғарты ағазың. Малаханда пір хам полған, Ускунда да пір хам полған. Чоғыл олар пір ӱренер. Ускунда да кем полған? Адын умсадым. Малаханда пір хам полған. А кічігде чатхан ойнаан кізілер полған ма сірернің? Аны кӧрбеем. Анда чатхан ойнаан кізі чох полған Кӧңіреде. А мин піле чыхтым. А піске ойнирға нада олғаннарға. Кӧмес Петруханың хыстары полҷаң, аны ікі хыс. Катеринаның уғыршин. Олар балалайка полҷаң. Аны хоғдыртып піске мағат. Паза пірдее ойнаҷаң ма, чох полҷаң. Кічігдерде музыка нада, музыка пірдее чох полған. Иди чуртаабыс. А тайығ иртірҷең чир полған ма анда? Ой, ме? Тайығ иртірҷеңнер бе? Андағын мин кӧрбеем, андағын испеем. Андағым чох полған иссе. Андағ хамырудын андағым чох полған. Андағ даа сірернің ээліг чир чох полған. Хамнарны кӧп салҷаңнар. Ол порочых тіріге кӱмген чоохтасханы мағат пілчем мин аны. Ам тее тур анда сағыс махчы парды. Поле чуртаан чон полтыр Кӧңіреде. Анда хомға чох полған. Прай анда тӧреп ӧскен кізі. Анаң-мынаң килген, андағ-мындағы чох полған анда. А мин прай пілчем. Чабыдаевтарда даа, чоғархы аалда. Андағ-мындағы чох полған. Пу ирге 1934 чылда суурылған сомда Кӧңіренең сыххан Илья Герасимович Чебодаев, Ефрем Егорович Чучунов, Евдоким Игнатьевич Карачаков Мат Кічігдең. Ол соонаң Ағбандағы фельдшерлер курсының пастағы сығарызын тоосхан. Школада ӱгренчеткен тустох иң артых ӱгренҷілер санында адалғаннар пу кізілер. Іди Илья Чебодаев чаа тузындох имнег институдына кіріп алған. Ефрем Чучунов Новосибирсктегі тимір чол институдын тоозып, пастағы хакас инженерлернің пірсі полыбысхан. Андағ талааннығ чон сыххан Кӧңіре аалдаң. А халғанҷызын кем кӧскен ол аалдаң? Халғанҷызын кем кӧскен? Прай чон кӧскен, піс пирот кӧскен, палар ӱгредіп, кӧп палар кізі. Халғанҷызын анда кізі халбаан, анда Петровка халған, Чучунов апты халды. Аның оолғы Петровка ӱскӱннерде таа кӧскен. Аның ол чоғыл ӱрен. А оолғы Чучунов, аның оолғы пар. Минкос, Минкос ады. Исчет чох, срокы тӱсчеден. Иң терең оолғым танып чарны. Хазы таа кізі чоғыл анда. Амды Елена Албановна Чебодаева Мат Кічіг аалда иң улуғ частығ кізі полча. Аны улуғлап, кізілер ӧнетін тоғазарға кил парчалар. Я, мин не халдым. Аның Ворошиловтың пір оол килче. Толбахтың оолғы, Толбах тоже кӧс палар кізі полған, кӧңніс чуртаан. Ол ӱрен атты, сарығ атаға таң тортыптың, сарығ атаға ас полған. Аның оолғының оолғы килче. Аның ханҷа оол, танып таа пу чиит оол полған, ікі хыс. Ворошиловты пір оол чуртапча. Толбахтың оолғының, Пошкиннің оолғы, Ворошиловты абазы уғаа тайылып парған. Ол оол килче, ол хазых. Толбахтың внугы, ну, ниме, оолғының оолғы, Патилий ады, ипчізінің ады. Сылтаң таа килче мағаа тоғазарға. Син улуғ кізізің тіпче, а пу тоғазарға чаның ипчізі хатох. Ам пӱӱл килген ох. Оолғы хызыллар чуртап турзын, килтір алды. Килді, хада кірген, оолғы хатох килгеннер. Одырған столда одыр чоохтасхабыс. Анаң пылтыр пір ир кізі килген, Афган килген, а мында чуртаан тіпче, пір ӱс кӱн чол. Чиит ол, ну, чамдығ ир ол. А мында чуртаан тіпче, прай кізіні таныпча. Ам Афган килтір пеер. Таң улуғ кізі дее кӧрерге килген мында школазар. А мин кірлестім, ікӧлең тее чоохтазаң, чоохтасхабыс. Анаң 9 май полған. А мында килгеннер, учительлернең хада ол оол хатох. Анаң чазын чараа кӧліп чіли. А ол оол мин хыринда піди одырлар, учительлер хада. Мині поминать полар килтірлер. 9 майда. А онаң хада мині школада апарҷаңнар, ам парбаам, пӱӱл дее парбаспын мин анда. Елена Албановна Чучунов родының иң улуғ частығ кізізі. Пу родтың кізілері, олар сыххан Кӧңіре аалзар чыылысса, хайди даа улуғ кізіні аарлап, сыйых читірчелер. Чебодаев родында аны ідӧк иң улуғ частығ килін тіп улуғлапчалар. Мин анда Чучуновтар ӱлӱкӱн полды, апарчалар палаларым мин андар. Ам пӱӱл парбаам, таң ам усталдым. Аның ӱскӱнде дее ӱлӱкӱн иттірлер. Мағаа кӧгенек ағылтырлар андар, тадар кӧгенек, таң пу, таң хайдағ кӧгенек. Анда Чебодаевтар чыылысханнар, я? Я, аның итоды ниме чӧрзе, мин пу, ну, мының ікі хызы парған андар. Аның мин чох, ол хызымның хызына килче тіп таптырлар. Мына пу, ну, ӱс хызы, хызыма пиртірлер. Мының хызына, Надяның хызына. А піди пос чиріңе сағын парчазар ба? Сағынза даа хайди ползын. Парчабыс, анда уғлахтазыбыс, чабыхтазыбыс. Ам чӧрбинчем, апсағым чох, тарбин чӧрбинчем. Оградаа даа сығарбинча пу хызым мині. Ағырыбызын вахтып чӧр мині. Ағаа сағаа тидікнізі мині, имниг. Малаханда тас чӧрче пу Алёна палам. Ам парбинчам, азағым ахча пар полды. А имнеге пеер килчелер мині. Елена Албановна Чебодаева чуртазын турыстыра ирткен кізі. Амды пала-пархаларының хайиин, чӱрек чылиин толдыразынаң кӧрче. Полған улуғ частығ кізі андағ ӱлӱс кӧрзін. Час чазап, чітіг сағызын чідірбеен, пурунғы тусты ундубаан кізілер ӧсчеткен тӧллерге хаҷан даа кӧзідім, ізес полчалар.